Djavadjavay tucu a kadjamadjaman na makaya itjen a na suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 32 kayan, imaza i tua 1 kalan patje 29 kalan. 出埃及記32章1節到29節。 Ka pacun a Israil a caucau, tu cuacuay anga aravac ti Mosi a inika lelauz a kemasi gadu, ma'epu'epu tiamadju a sema tjai Aron, sa ivu, inika amen a kemeljang tu ki na makuda anga azua na cemiur tjanuitjen a kemasi Itiputu a ti Mosi. Saka pai, alangan amen tua uri cemiur a kitjausangas tjanuitjen a Cemas aya. A ivuin tiamadju ni Aron, pasamazau i tjanuaken a marka vacevac a kin nua nucekelj katua marka nualjak ayain. Pai, 'epui nua ta'alja'aljan a marka vacevac a penuljat a pasa tjai Aron. Pai, ljamain anga ni Aron azua marka vacevac a kin a papi djemineraw sa alangi anga a kilaing tua kinakemudamudan nua ljuang a u'aljay. Pai, ivu a ta'alja'aljan Israil, aicu mana Cemas a na cemiur tjanuitjen a kemasi Itiputu aya. Pai, ti Aron seman papatjavangan a pi tjai'ayaw tua zua kakakaka nua ljuang, sa ivu a maya tucu, nutiaw uri palisi itjen a maleva tua Cemas aya. Manasika ka maljia kemacu a ta'alja'aljan tua marka 'emuzi'uzip, a zuma ljamain a pagawgaw, a zuma sipagawgaw a ki'aung tua suljivatan. Pai, keman anga temekel anga tiamadju, sa kaperaperaw a semanlevan tua nakuya kakudan. Pai, ivu a Cemas, Mosi, kicepelivu a kirimu a lelauz, ayatua sepasalisaliw anga saka na pasulivay anga tjanuaken azua ta'alja'aljan a su siniur a kemasi Itiputu. Na kicacadja anga tiamadju tua ku pinenetj tu pakazuanan niamadju, saka na malang anga tua kakakaka nua ljuang, sa sukup, sa patjavang a pasa tua zua sinan cemas. Aicu mavan a Cemas a na cemiur tjanuitjen a kemasi Itiputu, sa ayaya, ivu. Aicu a ta'alja'aljan, kedresul aravac a varung a ku keljangen, saka tucu maya aken a 'emeceng, uri ku 'ulipen tiamadju a pakatua ku kinamalji. Tisun katua su tjaivilivililj uri masan pupicupicul mun a ta'alja'aljan aya Cemas. Ljakua ki'aung ti Mosi tua Cemas, Cemas, aku sun a maya tucu a keminamalji tua su pinili a ta'alja'aljan? Aki inika su pinaseding tiamadju tua na penaramu a su picul a kemasi Itiputu? Pai, ciuren tiamadju a kemasi Itiputu tu uri 'ulipen i gadu, aku uri aya se Itiputu a ivu? Saka pai, ki'aung aken tua inika sun a keminamalji, sa inika sun a semusu tua su siniaivu a kai a paselapay tua su pinili a ta'alja'aljan. Kipa'enetju tua su siniki'eces a kai tua su sasekaulan a ti Abraham, ti Isak, kati Yakubu. Pa'enetju tua su sinan pazangal a pa'eces tu uri papetjuruvu sun tua tjaivilivililj niamadju, saka uri maru vitju'an anga i kalevelevan a kinatjuruvu, sa su papukadjunanganan aicu a imaza tua tjaivilivililj niamadju, tu uri niamadju anga a patje palalaut, aya ti Mosi. Manasika semucikel a Cemas tua varung, sa inika patavung tua pinili' nimadju a ta'alja'aljan, tua zua sini'aivu a siselapay. Pai, kicepeliw anga ti Mosi a kemasi gadu, a na kemacu tua zua 'aciljay a vincikan a paljaljavak tua pazazekat nua Cemas. Azua 'aciljay a drusa a cinvak a kisumadju nua Cemas, sa pacizi a vincikan tua marka pazazekat. Pai, ka lemangda ti Yusuya tua ljingaw nua ara'au'au a ta'alja'aljan, 'ivu tjai Mosi. Lemangda aken tua ljingaw nua ma'a'eci'eci a kemasi tua tja kinaizuanan. Tevelai ni Mosi, inika ljingaw aicu nua na tjamakaya tua pina'a'ecian, ini uta ka ljingaw nua namasan taparu tua 'alja, ljingaw nua semenasenay a maleva, ayain. Saka ka ljiadet ti Mosi tua kinaizuanan nua ta'alja'aljan a tapaw, sa pacun tua kakakaka nua ljuang, katua marka caucau a zemiyaziyan. Makinamalji aravac timadju sa vuluan a pasa kadjunangan azua vincikan nua Cemas a 'aciljay. Pai, mapecevi azua 'aciljay. Pai, alapen nimadju azua inalang a kakakaka nua ljuang sa ljamai a papidjemirenaw, sa 'emuin a papere'avu, sa vusaman a pasa tua zaljum, sa patekelan azua zaljum tua Israil a caucau, sa 'ivu tjai Arun, na kemuda a ta'alja'aljan tjanusun, saka su a pasepasaliven tiamadju tusa nakuya aravac, ayain. Tevelai ni Arun, maya keminamalji tjanuaken, pai, su keljangen tu nakiranaw tiamadju tu sepasaliw, sake a 'ivui a maya tucu, inika tjen a kemeljang tuki na makuda anga azua na cemiur tjanuitjen a kemasi Itiputu a ti Mosi. Saka pai, alangen amen tua uri a cemiur tjanuitjen a cemas, ayain aken. Pai, sa ku pazazekaten anga tiamadju tu pasa tjanuaken tua marka king, au azua na kemacu tua king 'epui a king a penuljat a pasa tjanuaken. Pai, ku sivulu azua king a pasa tua sapuy, manu tjevuta sa ljuang, aya ti Arun. Pai, kemasi maza ti Mosi a kemeljang tu inika makaya ti Arun a remasudj tua ta'alja'aljan. Manasika pasengelangan tiamadju tua sisanpa'etelengan tjaiamadju nua marka 'alja. Manasika malengedil timadju i tua sinan paljing tua kinaizuanan nua ta'alja'aljan, sa pasi'aca 'ivu, a na kipalaing tua Cemas a caucau kelju sa tjanuaken nu aya. Pai, ma'epu'epu a sema tjaiamadju a la Livi a mapuljat. Pai, pazazekaten tiamadju ni Mosi, a Cemas nua Israil a caucau, na pazazekat tua kiputakit mun a macicidilj, sa nu djaravac tua tja kinaizuanan a kemasi tjaicu a paljing a tjalju tua tjaizua paljing, a papacay tua marka nu vetjek, tua marka nu 'ali, katua nu lja'idi'idi, ayain. Pai, a la Livi, napasusu tuazua pazazekat, a papacay tua mantjelu a kuzulj a caucau tuazua qadaw. Qivu ti Mosi tua la Livi, aicu tucu a qadaw, nakipakeljang mun tu namasan nua Cemas mun a caucau, a pasusu tua sengsengan nua parakaljai, a papacay tua nasepasaliw, a marka nu aljak, katua nu vetjek, manasika tjara makisenay mun tua Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipaputarevan tjanuitjen, 耐心等候上帝。 Tjakaljava tua tja Cemas aya. Kiadilj a tjakaljava tua tja Cemas. 金牛像是迦南宗教代表豐饒和生殖力的象徵。那其實是一種想靠自己，不想依靠上帝的概念。 在宗教儀式上，亞倫雖然帶領以色列人敬拜，卻扭曲了上帝的形象，讓人民陷入拜偶像的罪惡。等待是人在信仰旅程中需要學習的功課。 一旦失去耐心，不願等待，人往往想用自己的方式解決眼前的問題。如此，即使人有外在的虔誠信仰行為，也不過凸顯內心不信上帝罷了。 一個真正信靠上帝的人，必定是耐心等候上帝帶領的人。Cu mana sinipaputarevan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a papupicul tjanuitjen a mapuljat. Sa aicu a sinipakinemenem tjanuitjen, 面對困難的時候，我是否常失去等候上帝的耐心，想靠自己的力量解決？什麼才是符合上帝心意的做法呢？Sinaya tucu a kadjamadjaman, aru tja kigaljuin a kinemenem, sa tja na gemalju a kinemenem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的上帝，我常常失去耐心，未能等候你的旨意。 求你讓我學會耐心等候，不是只想靠自己解決問題，而是完全依靠你，將一切交託在你手中。 奉主的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaya itjen a miseselang, semupu, kilaruay tua mana sinipazazekat nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka lja itjen a na kiadilj a tjakaljava tua tja Cemas. Masalu itjen, nu na kipaparangez itjen tua tja Cemas, tjara na tja makaya itjen i maza i tua tja parutan. Na makaya itjen a na kipaparangez a paulid tua tja Cemas. Ayatua na kemasaluan itjen tu izua Cemas a pauliulid. Saka lja itjen a na kemeljang, leka itjen a masi tua tua tja parutan a 說服自己 a vaik a kipakim tua zuma nu cemasan tjayaw. Kasalu sakamaya tua kaitan a Cemas, a tja Kama i tjalivavaw, a ti Yisu Kilisitu. Saka namakaya tjen a na tjakaljava, ayatua pupicul, ru saleselan, ru kiljivakan a tja Cemas, aya ken a pupicul a tisun a tiaken. Saka maljimalji, maljimalji, lja tjen a na suljiva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。